Bonjorn en toti, mis amis de la Clau d'Argent. Fa un moment que m'avètz pas vist, eh? Fau dire que emé li fèsta, aviu pas tròu lo temps. E pièi tanben, emé la Covid, lo confinament, aviu pas tròu la vòia. Es ansin, coma vau faire, eh? Ara, vau vos contar una cascareleta. Mai, un còp de mai, una cascareleta qu'ei pas tròu per li pichons. Siatz abituats, que? Ah, es un òme, lo paure, qu'a un pichon seissòt mai de ren dau tot. E adonc, aquò lo tafura, li femna se trufan un pauc d'eu, es mau content qu'es pas de dire. A vist tot plen de mètges e de grands professors e tot, e dison: mai, mossur, aquò's la natura, siatz nascut ansin, e nautres podèm ren faire, eh? E a un amic, i fa: mai ieu conoissi un professor aus Estats Units, que fa de grèfa, de miracles, marcha tot li còups, as qu'a d'anar veire, eh, de qué risque? Alòrs, nòstre òme se'n va a New York, va veire lo grand professor, e lo mètge li fa: Oui, je fais le greffe de sexe masculin. Ça marche toujours très, très bien. Les patients, ils sont très contents. Regardez dans les vitrines réfrigérées, il y a divers modèles. Il y a le normal modèle, un peu cher déjà. Et puis après, il y a le modèle moyen, donc plus cher, bien sûr. Et aussi, il y a le modèle grand, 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 and more, more expensive. Enfin, beaucoup plus cher, comprenez? Aquí, nòstre òme li fa: ah, ieu, lo modèl grand, grand m'agradariá ben, mai just una question, avètz ren en blanc? Adessiatz, les amis de la Clau d'Argent, e a ben lèu!